Przigòdë Alicje w Cëdaczny Zemi. Alicjô robia sã ju dosc zmarachòwónô òd sedzeniégò ze swòją sosterką kòle òbrzégù strëżczi, a òd nick nie robieniégò. Rôz abò dwa razë zazdrza do knéżczi, jaką czëtała ji sosterka, le bënë nie bëło niżódnëch òbrôzków ë dialogów. „Za czim kòmù takô knéżka”, pòmësla, „bez niżódnëch òbrôzków ë dialogów bënë?” Zaczãła tedë rechòwac w mëslach, co bëło përzinkã drãdżi, bò òd cepłotë dnia to jã brało na spanié, czë lónëje ji sã wstac ë nazbierac marzëbiónków dlô łakòtë zrobieniô so wiónuszka, czej ni stąd, ni znąd, krótkò ni przenëkôł biôłi trus z różowima slépiama. Nie bëło bë w tim nick baro dzëwégò. Alicjô nawetka baro sã nie zdzëwòwa, czej ùczëła, jak trus gôdôł do se: „Jenëse, jô ju so òpózdzã”. Czej jesz pózni so ò tim mësla, ùdbała so, że to bë miało bëc dlô ni cos dzëwégò. Równak tedë to wszëtkò wëzdrzało na nôtërné. Le czej trus wëcygnął z lëwkòwi taszczi zégark, przëzdrzôł sã jemù, a pòtemù pòspiéwôł dali, Alicjô zerwa sã z môla, bò dorazu ùswiądnia so, że jesz nigdë ni mia widzóné trusa z lëwkòwą taszką abò ze zégarkã, jaczi bë mógł z ny taszczi wëcygnąc. To ji nie dôwało pòkù, dlôte pònëka pòlã za trusã, ë w slédnym sztóce ùzdrza, jak òn wczadzył do wiôldżi trësy kùlë pòd płotnikã. W pòstãpnym sztóce Alicjô wnëka za trusã do kùlë, bez mësleniô, jak do szwernóta z ni wëléze nazôd.